S-fac unã doamnã ta supã. Nu tora supã. Nicu, tsi fatsi aclo? Cristina, tsi fatsi Nicu? Du-ti, spuni atsea vivlii, haidi. Oti, mutrea. Alesh ca mea. Stai, Oti. Mutrea. Tsi easti atsea? Oti, alasã-u, shudz tutã dzua cu atsea cãcatã tu gurã, haidi. Luluci. Mutrea. Tsi ari aclo, Cristina? Shoricu. Shoricu easti? Tsi fatsi, doarmi? Nu, easti lãndzit. Lãndzit? Mutrea, Oti, unã dzilã shi altã. Crifto sh-gioacã. Ascunderi gioacã, crifto. Mutrea, unã luluci shi, mutrea, ari unã, aoatsi doarmi. Nu, nu, s-ia tsairea. Spuni tsiva altã, Cristina. Mutrea, un zmelci nu cu casã. Fãrã casã. Fãrã casã, shi un zmelci cu casã. Mutrea un ryer, luluci, iarbã. Mutrea furnits, carcalets, luluci, pascalitsi, mushconj, mushti. Nu e muscã atsea, shi atsel mushconj easti. Mushconj. Bã, dragã di marinarã, adi! Ari mari narã, cã ti chipurã. Tsi easti? Ia tu ahã, frãndza, s-videm tsi ari di... Aestã? Shi atsea mushconj, altã soi di mushconj easti atsel. Easti multu mushat. E, ghini. E, Oti. Iaspi, scandrinã, lumidã, flitur, marmagã, mushti shi un zmelci cu dauã ieri. Flitur, marmagã, carcalets, pascalits, zmelci, mushconj, scandrinã. Du-ti shi atsea. U s-tsã spunã, ashteaptã tini. Shi atsea u ari disicatã, mutrea. Disicã shi atsea? Iar scoasi ocljilj, tsi s-fãtsem, ta? Nu, mutrea. E, ma nu cãrtescu, alasã. Easti scoasã. U s-lji spunj tora, ma u s-u vedz tini. El u ashteaptã. Oti, stai cã tsi u ari disicatã. A, nu ari disicatã. E, va easti vãrã altã. Tu, tu. Tsi easti atsea, Oti? Peshti. Tsi easti, Oti? Easti. Tu. Tsi easti atsea? Tu. Tsi tu, re, ti vichele? Tu. Peshti easti atsel. Listruf. Listruf easti alantã, ti vichele. Ia tu ahã di nã frãndzã. Nitsi peshti. Falenã, chitsari, easti multu mari. Vinitã easti atsea. Vinitã. Sh-mutrea tsi ari. Chitsari nu da apã. Ashi scuturã apã ea di pisupra. Ashi easti atsel peshti. Pec. Pec. Pruscuteashti sus pi musha apã. Sohã. Puhitsi. Un mer. Farfaliopi. Aestã tsi easti? O turbuhã. Luluci, ti vichele. Luluci. Ala? Aestã. Cum fatsi aestã? Cum fatsi porcu, Oti? Ti vichele, baba. Ashi fatsi, ma nu poati s-u facã el. Ia tu ahã, frãndza. Curcubetã. Aestã tsi easti? Vulpi, cãni. Aestã? Gãstãnj. Gãstãnj. Aestã? Urs eara, Ioti. Aestã tsi easti? Cum fatsi ursa? Ashi ca porc fatsi shi ea. Ma e multu mari. E ma mari di porc, multu mari. E, noi s-ti facã. Porc, vulpi, farfaliopi, ursicã, puidzã, peshti, falenã. Du-ti shi atsel vivliu, tora? Doma tospa. Tora s-fac supã, s-lji dai ti mãcari? Vrea s-mãcã shi el, e foami, mãratu. Mutrea cum, easti dei cu ciubana, niheamã. Mãcash, ti vichele, Ioti? Mãcã. Nu ari finiteri el di mãcari, di nã baba. Tsi vrea tora, tsi vã giuchi, nã baba? Pum. Ala, s-fugã, mã. Ala, nu vrea. Va s-nu ti aruchi, ti vichele, nu voi mini. Oti, bea apã. Fotograf. Oti, bea apã, ma vrei? Nu tsã-i seati, re, di vichele? O, Hristina, Oti ti cljamã tini? Ioti ti cljamã? Nu fã ashi ca di vichele. Tora? Easti ca chelu zlighi.